เอาศรัทธาเฮาร่วมกันก่อนนี่นะ ศรัทธาเราร่วมกันก่อนนะเนี่ย มุงหลังคาน่ะ ถ้ามันเหลือเท่าไหร่ ผมจะรับหมด เออ อี้แบบอย่างกันเนาะ อันนี้เตอ เอาหลังคาน่ะ ผมจะรับหมด เนี่ย มันมีคนอื่นส่วนรวมนี่เนาะ เปิ้นบอกว่าศรัทธาบ้านเราเนี่ยนะ ใครอยากจะร่วมทำ ร่วมทำกันหมด ทั้งหมดทั้งหลังคาเลยเนี่ยนะ ทั้งหลังคาเรือนเนี่ยนะ อาจจะร่วมรับเป็นเจ้าภาพดินมุงหลังคากระเบื้อง มุงหลังคาวิหารเนี่ยเนาะ เอาวิหารนี่กันเนาะ ใครจะรับเท่าใดก็ได้ แต่ถ้ามันเหลือเท่าไหร่นะ พ่อเลี้ยงจะรับหมด เออ อี้กะเนาะ อี้นี่เนี่ยได้บุญกะเนาะ อันนี้จะไม่มีบริวารเนี่ย เปิ้นห้ามเนาะ เปิ้นกีดขวาง กีดกั้น เออ กินทำไปนะ อันนี้ก็ถ้าว่าเฮาทำคนเดียว บ่บอกเปิ้น บ่จักชวนคนอื่นมาทำบุญโตย จาดหน้าจาดใดเกิดมานี่จะมีคุณ อาจจะมีเป็นคุณร่ำรวยมากไปโดยโภคทรัพย์สมบัติ แต่ว่า ไร้ญาติขาดมิตร มีมิตรแก้วสหายคำเป็นบริวารเนี่ย อ้าว สอง บุคคลใดจักชวนผู้อื่นถวายตาน แต่ตนเองนี่บ่ต้องมือก้าวนี่มันจกตานกับเปิ้นสักเตอ จิกะหังเปิ้นนี่นะ อย่างก่อนเนี่ยตุ๊ลุงสะดุ้งยะแลมก่อนนะ ตุ๊ลุงไปกล่าวหั้นกล่าวนี่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะ เปิ้นปิ้นเจ้าคณะอำเภออยู่นู่นในสมัยนั้นนะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณบ้านกองนะ เจ้าคุณบ้านกองปิ้นเจ้าคณะอำเภอ เปิ้นมาเตศน์โลด ในงานเข้ากรรมแม่งอะ เปิ้นก็บอกในบุญนั่นเลยนะ บุญแตนตี้เปิ้นเตศน์อะ โห โฆษกก็เหมือนกันแหละ เอ้ยเนาะ มีก็บอกหื้อเปิ้นตาน ถ้าโตบ่ตานน่ะ เกิดมาชาติหน้านี่เป็นคนทุกข์ไร้เข็ญใจเนาะ เออ จะบ่มีเงินมีทอง มีกะอันบริวาร แต่มีโภคทรัพย์เนี่ย เออ เฮาก็จ๋ำแต่หั้น โตมึนละแก่แล้วนะ โตมื้อเข้าสู่วงการโฆษกใหม่ๆ ตะหั้นมาเนาะ เอ้า ตาน เปิ้นตานโตตานเนาะ บ่ตานนักก็ตานหน่อย คะแนนว่าได้ตาน ได้เป็นบริวารโดยเปิ้นนี่เด้อเนาะ นะ ได้เป็นบริวารโดยเปิ้น ได้ห้อยติดตามโดยเปิ้นไปเนาะ สมมุติว่าเปิ้นขึ้นรถนั่ง VIP เฮานั่งรถคอหมูก็ยังดีอยู่ แต่มันถึงเหมือนกันน่ะเนาะ เปิ้นบอกว่าข้อที่สอง บุคคลผู้ใดได้จักชวนผู้อื่นถวายตาน แต่โตเองกลับบ่ถวายตาน บุคคลนั้นถ้าว่าตายไปแล้วเกิดมาชาติหน้าชาติใด ย่อมจะมีซึ่งบริวารสมบัติ คือมี แล้วก็อัน มากโดยมิตรบริวารเนอะ โอ้ บริวารนักแท้หมอ แต่นี่ แต่จักบ่ได้ซึ่งโภคทรัพย์คือความยากจน นี่ ก็โตมันจกนี่เนาะ ครูบาเปิ้นบอกว่านะ ครูบาตุนไดมหัวเปิ้นบอกว่า ครูบานี่เปิ้นตายลืมไปกำหนึ่งนะ ครูบานะ ครูบาตังไดมหัว เปิ้นตายลืมไปกำหนึ่ง ไปหันหมดศรัทธาญาติโยม ไปหันของกินของตาน ครูบาไปหันของกินของตานของศรัทธาญาติโยม มีปิ้นตู้ ปิ้นตู้ ปิ้น ปิ้นห้อง ปิ้นห้องว่ะ ปิ้นว่าของศรัทธาญาติโยมทั้งหมด ของครูบามีไหน ของครูบามีว่ะ เพราะว่าครูบาได้กะฮับตานน่ะ แต่ว่ามันได้ตานกับเปิ้นกับสักกำเนี่ย เออ ครูบานี่ได้กะฮับตานนี่ แล้วก็ครูบามันตานตัวนี้นะ เออ ครูบาฟื้นคิงมาเนาะ ไปหัน ของกินของตานศรัทธา ตะหั้นมาครูบาฟื้นคิงมา มันตายซะก้าไว้นะ ตายลืมเนาะ ปุดโธ่ เปิ้นตานว่ะ ครูบานะ โอ้ ไปหันกับตาเลยนี่ ก็ตะหั้นมาเปิ้นก็กินกินตานตานไปติ๊กๆ อ่ะ บอกเปิ้นตานตวย ตัวเก่าก็ตานตวย นี่นะ เออ อันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ เออ ถึงไหนอ่ะ อ้าว บุคคลผู้นั้นนี่ก็ ถ้าว่า ตานคนเดียว บอก หมายความว่าบอกหื้อเปิ้นตานแล้วโตมันจกนี่นะ กินของเปิ้นไว้ของตัว ก็จะบ่มี อาจจะมีแต่บริวารเนาะ จะมีแต่บริวาร แต่ว่าบ่มีโภคทรัพย์ คือเป็นคนยากจนตลอดเนาะ ต่อไป บุคคลใดก็ตามถวายตานโตย และก็บอกหื้อผู้อื่น บุคคลใดตาถวายตานโดยตนเองโตย แล้วก็จักชวนคนอื่นทำบุญตานโตยกันโตย บุคคลนั้นเกิดว่าตายไปแล้วเกิดมาชาติหน้าชาติใด ย่อมจะได้ซึ่งโภคทรัพย์ เป็นคนที่ร่ำรวย แล้วก็จะได้ทั้งบริวารสมบัติ คือมีมิตรแก้วสหายคำ บริวารหนักหนาปาปาด ถึงสองอย่างเนาะ สิ้นร้อยจาดบ้าง พันจาดบ้างนะ แล้วก็แสนจาดผ่องนี่นะ นี่ อันนี้นะ จบลงไปในสถานะ เนี่ย หมายความว่าบอกเปิ้นตานโตย เฮาก็ตานโตยเหมือนกันเนาะ ตานโตย เปิ้นตาน เฮาตาน เปิ้นกิน เฮากิน นี่นะ กินของเปิ้น กินของเปิ้นเอาไว้ของโต อันนั้นก็ดีเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงเปิดสายไปเลยเลยเนี่ย เพราะว่าช่วงสุดท้ายนี่สายมันจะห่าง ถ้าเปิ้นเข้ามาตุ๊ลุงก็ทักทาย ถ้าเปิ้นมาตุ๊ลุง ลุงก็ว่าไปเลยเลยเนาะ เพราะว่าช่วงที่สองนี่ สายมันจะห่างหน่อย ถ้าศรัทธาพร้อมจะโทรมาก็โทรมาเนอะ ช่วยกันจัดรายการนะ พวกนี้ตุ๊ลุงก็จะได้เสาะหาธรรมของตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม นะ เอามาเทศน์ แล้วก็เจ้าภาพ ละจือยังมีน้ำหน่อยอยู่เนอะ หลวงพ่อมานิต ยังไม่ได้อ่านหลวงพ่อมานิตเลยนะ ถ้าว่าพวกเจ้าก็จะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเนอะ แต่ก็จะได้เสาะธรรม แต่คติธรรมเล็กๆ น้อยๆ มาอู้มาจาให้กับศรัทธาญาติโยมตามแบบเบาโบราณของเฮาเนาะ เพราะตุ๊ลุงนี่จะทำงานหนักอะนะ ทำงานหนัก อ้าว 030 มาละ เจริญพร ไหว้สาตุ๊ลุง แม่บัวพัดบ่ จำได้ก็ เจ้า โอ้ แม่บัวพัดแล้วนี่ ว่าแต่เจ้าโทรหาตุ๊ลุงแล้วมาติด ต้นซานเนาะ บ้านต้นซานเนาะ เจ้า เจ้า มาถึงบ้านกี่โมง ว่ามาถึงบ้าน 8 โมง โอ้ มาถึงนั้น ที่วัดพระบาทอุดมบ้านหมู่สูงคนตายเนี่ยนะ ต้นซาน ฝนตก ฝาง หนักขนาดอะ เออ นั่นกะมันตกไขว่กันนะ ตังเฮามิว นั่นกะ อันบ้านแม่จงดีขอให้มาควบลงรถเนาะ เปียกหมดอะ แม่จงดีก็เปียกหมดนะ โอ้ ก็เปิ้นรถตู้มายังจะเปียะจั่น ก็รถตู้มาที่มาลงรถเดี๋ยวเข้าบ้านมันน่ะ อ๋อ ตอนเข้าบ้านเนาะ รถน่ะ ตอนเข้าบ้านมาจอดรถแล้วน่ะจะเข้าบ้านน่ะ เออ ฝนตกก็เปียกหมดอะ แม่จงดีก็เปียกอะว่า ไอ้น้องมันก็เปียก เปียกได้ไหมเซเนาะ เหลือมาต้นซานสองคนเจ้ากับน้องนะ สามคน อ๋อ อันแม่อย่าบ้านตุ๊ลุงดอย วัดตุ๊ลุงดอย อ๋อ เราก่อนที่เขาถึงบ้านนะ แม่นน่ะ เออ แต่กะ วัดอันนั้นแหละ วัดนั้นมันเหนียวทั้งจำแหม มีปลาเทียม นั่น วัดทั้งจำก็ไปแล้ว อ๋อ ห่างต่ำนะ หลวงพ่อนิเวศศิลสังวร เจ้าคณะอำเภอ นั่นน่ะ เออ เปิ้นก็อัน เปิ้นไปวันแม่มาแล้วก็เปิ้นก็ไปไหว้แม่เปิ้นแหม เตี้ยกู เตี้ยลูก แล้วก็ถ้าเปิ้นก็เดี๋ยวเปิ้นก็มาแล้วอย่างนั้น ขอบคุณแม่บัวพัดหลายๆ เนอะ ต้นซานฝางเนาะ เจ้า เจ้า สาธุ โอ้ ว่าก็ปะกันแล้ว แม่บัวพัดเนาะ เนี่ย มันคืนบุญเฮานะ เฮาหันกันหมดหรอ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ แม่บุญศรี บ่ว่าบ่ปิด รถกะ เออ ว่าเปิ้นว่าเฮานี่มาสบาย เปิ้นว่าตังหลังนี่วุ่นวายขนาดว่า แม่น้อยเขาก็เมาไป เอากันมาละ มาฝางนี่มาด้วยกันแท้ๆ อะ ลุง อน แม่ไก่หูใส่อัน ท่านพระครูว่า โซหาลุงทอนวนไปวนมา เอ้ย ก็เฮาก็ส่งตังไปเมืองลี้นะ เจ้าก็เปิ้นมานอนอยู่ เจ้า บุญศรี อนุโมทนาแต๊ๆ อันนั้นน่ะ ตุ๊ลุง อาจารย์เล่าอย่างนี้แม่อยู่ในงานน่ะ เอ๊ะ เฮาคือเปิ้นลำดับเนาะ เฮาเคยไปกินไปตานแม่เนาะ เปิ้นลำดับ เบิ่งอย่างเฮาอยู่ในงาน ยังมาถามว่า อัน อีแม่เขากินข้าวอิ่ม โอ้ย อิ่มนะ ถึงจะกินน้อยก็อิ่ม บุญม่วนอกม่วนใจเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ถึงเฮาบ่ได้มื้อก็มื้นตาหันน่ะ ก็ว่านั่นน่ะ โอ้ หมด นั่นน่ะกะ แท้ ๆ โอ้ เปิดหูเปิดตาเนาะ ปุ้นน่ะ 12 แม่นเนาะ 12 กันยา ปุ้นนำกำหนึ่งนะ แม่นเนาะ ไปกับ เจ้า แม่โม อีแม่ให้กำลังใจเนอะ โอ้ ถึงมื้อวันมื้อคืนนั่นนะ ขอบคุณ สาธุ ขอบคุณแม่บุญศรี อีแม่ไหว้ แต่ตาเนอะ สาธุ สาธุ นี่ อันนี้สายบุญตังเวงหนองหล่องตุนผึ่งเนอะ แม่บุญศรีสังเลง อันนี้เปิ้นก็เป๋นผู้นำบุญแถมท่านหนึ่งเนอะ กินตานตี้ไหนเปิ้นก็ไป เปิ้นอู้ม่วนจาวัน ย่องแต๊ๆเนอะ อันนี้นะ ย่องแต๊ ๆ ส่งกระแสเสียงไปตังปะหลวงมงคลมูลชีพครับปุ้นนะ ก่อนเปิ้นว่าบ่ได้ยินนะ ตะลุงนะ หนองเหงือกหรอ เปิ้นเดี๋ยวนี้ฝายหินเปิ้นดังแล้ว ได้ยินพ้องจ๋า โทรมาพ้องเนอะ ปะหลวงเนอะ ปะหลวงมงคลมูลชีพ หนองเหงือก เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้า แม่จันทิพย์เนาะ เจ้า โอ้ อาจารย์ติ๊บ แต่เจ้านี่กดได้ ไผก็กดได้ บ่ได้ มาถึงจะเตี้ย ติดแล้วเหรอ ค่ะ เขตการลาม ก็ให้ฝนบ่ตกเนาะ มีหรอ โอ้โห แดดบ้างคำ เจ้า กาแฟก็บ่ตกเจ้า มืดบ่ได้ แม่นน่ะ โอ้ เจ้า อันนี้ก็ปิดได้กำเนาะ แอร์เนี่ยก็จุดหนาวหรอ ละหนาว ขอ งติดแต๊ๆนะ ปิดได้กำ เจ้า โอ้ แม่จันติบ อันฟังเจ้าแล้วกะ ฟังตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้า เจ้าก็แม่มอนน่ะ แม่มอนนี่เปิ้นอยู่แจ้ซ้อน บ่ดู เปิ้นเจ้าเดียว 800 800 เอ้วะ เจ้า เฮาก็ว่าเปิ้นมีว่า 800 เปิ้นขายมันใหญ่แปลกอะ พี่เปิ้นขายไข่ผึ้งวะ เฮาก็อัน ตู้ ไอ้แม่ก็โกรธหา โกรธหาตู้นะ ก็นึกว่ามันติดเนี่ย ก็ต่อราคากันอยู่ไอ้เนี่ย เออ ต่อราคาขายอยู่ เลยงงเลยนะ เนาะ เออ นั่นก็ ขอบคุณแม่จันติบเริ่มพวกเจ้าก็ฟังแ ถม เป็นกำลังใจตู้ลุงด้วยเจ้า สาธุ ไปสาเจ้า พวกแรงก็มาอยู่ ก็ฟังกันไป อย่าช่วยกันจัดรายการอย่างเอี้ยเนอะ สายมันจะห่างหน่อยนะ ตอนชั่วโมงที่ 2 นี่นะเนาะ ไผที่โทรเจ้ามันติดนะ เจ้านี่มันแน่นเหมือนกันเนอะ เจ้านี่มี 16 สายกันแต่เนอะ พอตู้ลุงอู้ยาวไปหน่อยนะ พวกเจ้านี่ถ้าเปิดสายหนักแถมหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าสอบถามตู้อุ้ยมาเตเกิน ทำบรรยายจ้า ทำหยังจ้า ตามสไตล์ อ้าว เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาอู้กันนะ โอ้ ก็เปิ้นก็ฟังกันแน่นหนาอยู่นี่ พอเรียกนรงค์ว่าเนี่ย มื้อเนี่ยเปิ้นฟังตู้นำหัวหน้าเนี่ย ว่าเปิ้นก็มาเนาะ หลายท่านหลายคนก็ฮู้จักกันเนาะ แต่ว่าบางคนเปิ้นก็ว่า เออ เจ้าครูเปิ้นยังฟังเนี่ย ครูเปิ้นนั้นนักเรียนจำปิ๊กลิกป๊อกล็อกอะ ประถมเนาะ ไปไหว้ศพหลวงปู่แล้วรถมาแวะ รถแดงมาอยู่แปดคัน เขาก็ว่า อุ้ย สายบุญตอนใดล้ำเลิศละอ่อน ซ้ำนุ่งสูทขาวน่ะ พี่ว่าลงรถมาในปิ๊กลิกป๊อกล็อกว่ะ เปิ้นมาไหว้พระธาตุ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงนาน เจริญพร แม่อยู่ไหนแม่ โอ้ แม่นหยัง แม่นหย ัง ไหว้พระเจ้า แม่นหยังก่อ ตุ๊ลุงนานไปเทศน์จนแมงเมาเต็มปากจ้ะ กำนี้เอาพริกแป้ไปโตยเนาะ เดี๋ยวไปโตย ด้วยน้ำพริกไป ผมศรัทธานี่ว่าเอาผีบกันน่ะ ตั้งโตยังปิดมือถืกนี่แล้วเอาเปิดทั้งเอา อย่างเฮาเป็นดารานี่เนาะ โอ้ ดู ก็มันก็ไปตอมหู เฮาก็บ่กล้าบ่ได้ กูจะลาตามมา อยู่ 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 มันเข้าในปากอะ ได้หัวก็บ่ได้ ก็มีพวกพริกแป้ไปโตย ตำคำในอะ มันฝนตกแล้วใหม่เนาะ แมงเมามันหนักอะ ให้กำลังใจพระเจ้าแม่บัวบอนะเจ้า อ๋อ แม่บัวบุญเฮาลูก มันมี บัวบุญ แม่ก็มีนะ นั่นก็ แม่งมากกว่านะ อ ัน อยู่ไหนก่อแม่บัวบุญเฮาเนี่ย โอ้ ขี้ลืมบ่บอกแล้ว อ่ะ โซ่จบข่าว ขอบคุณเด้ อ เออ กับทางใต้หลวงนะ น่ะ มันหลายคนน่ะ แต่ตู้ลุงก็ลืม อ่ะ ไปว่าคนเฒ่า นั่งล้ำอยู่ คนเฒ่า ก็ลืม ความจำอัลไซเมอร์ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ว่ากันเนอะ สาธุเนาะ แต่ตุลุงก็ลืมไป คนตึงลงตึงหลาย แต่ตุลุงก็ตักผิดผ่อง เจริญปอน เจ้า โยมอยู่ไหน แม่ถ้ำตับเตาเจ้า อ๋อ เนี่ย แม่ถ้ำตับเตา เอ๊ะ ต้องบอกอีกอันหนึ่งนะ รู้นะ แม่ถ้ำตับเตา ม่วนไปปุ้น ม่วนแต๊ม่วนว่าเนาะ โอ้ ม่วนได้กับตุลุง มันเคยปิ๊กซะหน่อยแหละ เออ เอาคนไปแล้วเอาอย่างปุ้น เอาเพื่อนชี้ไปแล้วว่าอย่างปุ้น เออ เอาดาราไปไลฟ์หมดนี่ เมาไปเมามาเฮาอะ เฮาก็เฮาเด้ว่าเปิ้นฮู้กันแล้วเนาะ ก็อาจารย์ว่าตุลุงอยู่บ่ได้ ตุลุงต้องปิ๊กก่อนที่จะตันงานไหนอะ เปิ้นจัดรถให้เฮาปิ๊กตัวพี่น้อง แม่บ้านนั้น โฮงตานปากตางเจริญน่ะ เปิ้นย้ำแม่บ้านนะ ตีตั๋วรถไปส่งตุลุงที่หนองผำว่ะ ก็เดี๋ยวตุลุงกลับมา ลุงมาขอบคุณนะ ปู่โต พี่อยู่ตั้งหลังตั้งตาเนี่ย มันจะฮือหมดเนาะ มันลืม ถ้ามันลืมลุงพรกะ เออ ลุง เอาก็ว่าสบายแล้ว ปู่โตมาแล้วเว้ยนะ พี่ว่าตั้งหลังวุ่นวายขนาดนั้น โอ้ มันมาเป็นอย่างเป็น มันมีถ่ายทอดแต่วันซืนตอนเดียวอะลูก แฮมกล้ามเลยนะ แต่ว่านี่ไม่ได้ยิน แฮมกล้ามเลย ดึงจวนไผไปละ จะไปตัวอาจารย์นั่น มันเป็นภาระเฮา จวนไผไปละ ก็แล้วแต่ มันสบาย มันเฮาโตเป่าเปียวเดียวได้เนี่ย ไปมาสบาย อันมันเป็นภาระเปิ้น เหลือเฮาเนี่ยเอาโตปอมกลุ่ม ก็ได้ใคร่ไปลุงไอ้เวียงแหง ก็ได้ใคร่ไปลอยแพ เก็บจะได้แต่เจ้าอาวาสจะเวียงแหงแก เขานิมนต์แล้ว เขาได้นิมนต์ไปเมืองม่านพม่าเปล่ากะ ขอบคุณแม่ถ้ำตับเตาเลย สาธุ สาธุ แต่พองหลินพองไปถือสากัน เจริญปอน ครับ ไปสาธุลูก แม่บุญพินมาแล้ว อ้าว ฟังอยู่แต่เช้า ก็ฟังแต่ที่มาโทรเนี่ย อันนี้ได้ยิน ฟังก็โทรหมดดี เพราะว่าแม่บุญพินนี่เอกลักษณ์ของเปิ้นนี่ฟังได้ง่าย เมาหอบบุญมานะหัน ก็เลยลืมท่านลืมนี่ เออ เด้อ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังดอก เป็นหยังหรอก เป็นกำลังใจให้ลุงเด้อ ขอบคุณแม่ บุญพินนักๆเด้อ จ้า จ้า โรงพยาบาลล้านนา หรือว่าแม่หมอน้อยนะ เจริญปอน สายตี้ 14 โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ ตุลุงจะได้ยินอย่างนั้นนะ เข้ามาใหม่ 0899556506 ปุดโทรเวลาหรือจัดหลายหอ จะมาขี่สายลำเลยนะ เนี่ย ตอนสุดท้ายมันสายว่างนะ พุกน้ำแรงอยู่เนอะ ชนะเนอะ พุกน้ำแรง แรงวันศุกร์นะ เจ้าวันศุกร์ แรงวันศุกร์ และวันเสาร์มีแรง มีเจ้าเดียว ก็จะได้สรรหาค้นคว้า เป็นนักค้นคว้าเนาะ ค้นคว้าเอาอันนั้นอันนี้มาอู้มาจากับศรัทธา หายง่อมหายงานกันไปเนาะ เพราะว่าหมู่เฮาตังหลายเนี่ย ได้ยินเสียงวิทยุกันก็หลาย ตุลุงก็แต่พองหลิ้นพองก็จะไปถือสากันนะ ซ้ำเตอก็อู้ โอ้ ก็ฮู้เท่าถึงการก็ว่าไป สุมาอภัยกับญาติโยม เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า แม่อยู่ตรงไหนแม่ แม่หยังนะ แม่สีทอน ป่าไผ่สันทรายเจ้า แม่สีทอน ป่าไผ่สันทรายเนาะ โอ้ แต่ว่าตัดได้ฟังตุลุงอยู่เหรอ ฮะนะ เปิดตั้งแต่เช้าไปถึงเที่ยงอะ โอ้ อุ่นบุญนั่นนะ แล้วก็ไปวัดไปเหี่ยวเลย ไม่ได้ฟังตอนนี้ ก็ไปปิดหยังก็ เอาไปฟังเทศน์อยู่แล้วเนาะ ไปฟังธรรมวัดใหญ่เนาะ ดีกับตุลุงแก้วเพิ่นสืบไม้ต่ออะ ตุลุงมาถึงพี้ละ ตอนแลงนะ ฟังตุลุงแก้วมาตลอดแหละ สุดตางอะ จ้ะ แล้วตุลุงงานมาอ่ะ ตาจะมาจัน รู้สึกจะ ตุลุงมาช่วยงานผ้าป่าพืชผลทางการเกษตรเนาะ เปิ้นตานผ้าป่า ผ้าป่าลำไยเนี่ยค่ะ แล้วก็มาถึงเปิ้นแล้วพอดี ตุลุงก็อยู่รอจนถึงธรรมสัญจรบ่ ตอนเลิกวัดมาเปิด เพิ่นจบไปอ่ะ ได้กิจกรรม เป็นหยังเนาะ เจ้า ขอบคุณ เจ้าฟังแหมเนาะ พวกเจ้ามีอยู่ พวกเจ้าก็ตื่นเช้าก็ฟังแหมเนาะ สาธุ เจ้า สาธุเจ้า การไผตื่นเช้าก็ฟังเพลงเก่าย้อนยุคไปเนาะ เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้า ตุลุง อ๋อ โยมพิสมัยมาแล้ว เจ้า ฝนตกก็เจ้า มีฝนฮะ มีฝน โอ้ บ้านเฮาตกเนอะ โอ้ ดีกะ ตกมาหาใหญ่เลย อันนี้ตก บ่ตกแล้ว มันมืดอย่างเดียวนะ แล้วก็มีฝนสักเม็ดอะ ตกจะไปทางพุ้นก็ได้ แต่ว่านี่ ตกบ่ากะ ฮะ ตกบ่ากะ จะวันนี้กะ แต่ว่านี่ มาตกวันนี้นี่นะ อ๋อ น้อยเดียว แต่ว่าวันนี้นี่ตกหนัก ตกหนักเลย พ่อกำลังตัดหญ้า ได้ยั้งเลย เออ ตกหลายนะแกเนาะ เจ้า เย็นกะ วันนี้มันฮ้อนผิดปกติ ตุ๊ลุง มันฮ้อนฝนทั่วประมาณนะ ฮ้อนน่ะ ฮ้อนแล้วก็มันมีฝนแบบเนี้ย เจ้า แม่นอะ เอา ขอบคุณโยมพิสมัยเนอะเนาะ เจ้า สาธุ บุญฮักษา ดอนตันนี่เนาะ เจริญปอน ครับ สาธุลุง โอ้ มาแล้ว ป้าน้อยบุญปัน เขาตะกี้ว่าตันป่วน ก็เป็นหยังสายเดี๋ยวนี้มันถึงห่างเนาะ ครับผม ในตะวันนี่ค่อยเลย เขาบ่ตกรถนอกตะวันเนาะ เมื่อก่อนเนาะ พี่ว่าตังลุมนี่วุ่นวายขนาดวะ ก็หาลุงทอนคือร้อง คือร้องกัน เออ ลุงทอนก็ลุงน่ะ เปิ้นประกาศหา เปิ้นประกาศเสียงตามสายหาก็บ่ ไอ้อย่างยุ่งวะคะ นั่นกะ อันเปิ้นก็เฮา งานไหนงานนั้น แต่คนก็คนน่ะ ถ้าลุงหลังเลยแซะมาเมืองฝางนี่ เขาบอกเลยคนได้ บอกเลยมึงเอาจะเอาไว้สิว่าอย่างนั้น เออ วันว่าก่อนนะ ว่าก็นะ แม่จันว่ากันปล่อยแพร่มันก็บอกเด้อไอ้ดอก แม่อำมาลาเขาจะไปส่งไอ้ดอก เออ ดี ดี ป้าน้อย ฟังเจ้าแล้วกะ ฝนตก ฝนตกจะหลายกะ ฝนตกอะ ครับ ฝนตกอะ ที่นี่ก็ตก โอ้ ดีเด้ ตกจังงานอะ ตกลง ตอนนี้แดดเสล่ห์เนี่ย โอ้ ตอนเดี๋ยวนี้แดดว่าตะกี้ตกอยู่ อ๋อ ตอนเช้าก็ตก พอถึงเวลามันตกเนาะ ครับ องศาเนี่ยมันปึงพอง ตกไปเรื่อยๆ อะ มันบ่ตกอีกห้านะ ถ้าตกก็ตกมืดเลย ก็ตกหั่นล่ะ แม่นอะ ขอบคุณป้าน้อยหลายๆ เนอะ ว่าก็ป้าแม่ ป้ายายละลมว่า ครับ ครับ มาตักทาย สาธุ ยายเพิ่นมาไหว้มาสาจะดีมว่านะ หอมกินหอมตานด้วยกัน เจริญปอน ครับ ก็ไหว้สาแล้วเนาะครับลุง เออ หลวงพ่อมานิดกะ เออ มันมีเวลาบ่เลิศอะ อ๋อ มี เวลาบ่เลิศนะ ก็ยังติดอยู่ คันโทรศัพท์ยัง มันยังบ่ค่อยติดก็มีตุ๊ลุง อันวิธีแก้รถจะไปว่ามันจวนไผนะตุ๊ลุง ถ้าตุ๊ลุงอยู่ใกล้ผมนี่ ผมแก้ให้ได้ทุกอย่าง ถ้าอย่างตุ๊ลุงอยู่ปู้นมันไกลตุ๊ลุง ตุ๊ลุงจะว่านี่ ผมจะว่าอันนี้นะตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็ติดต่อรถโดยสารสีเหลือง ถ้าตุ๊ลุงอยู่ไปไกลๆ ขอ ที่สถานีไปตวย ง่ายนิดเดียว ขอเบอร์เพิ่นไว้ตุ๊ลุง แล้วก็ขอบอกคาถาว่าไปกี่คนกับรถคันนี้ มันถึงตกอย่างผมนี่จะเอารถตู้ รถมีแอร์ รถมีแอร์ รถไปเช่าที่ผมติดต่อไว้หมดหรอก เพราะผมเคยสร้างอย่างนี้ไว้ก่อน เจ้าคาถาที่เพิ่นนั้น ผมเคยเอารถไปว่า "ตุ๊ลุงไปเมืองฝาง ไป แม่ขจาน" ยังบ่บอกเขาว่า วนเปลี่ยนกันนี่เนาะ นั่นน่ะ ตุ๊ลุงมันยากเนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าเฮา อย่างผมจะว่าเนาะ ก็คือนี่นะ เพราะว่าภูมินี่มันไปเดี่ยว ใช้เดี่ยว แม่นอย่างนี้ มันไปปิ้นการ ถ้าสายเดี่ยว มันไปปิ้นการ มัน ถ้าตุ๊ลุงไปอย่างนี้นะ มันจะแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางมันยากตุ๊ลุง ตุ๊ลุงพยายามให้น้อย แล้วมีอย่างอู้โทรกับผมว่า รถสายนี้จะไปไกลหมดอี้นะ ตามที่เป็นอย่างผมบริจาคช่วยค่าเดินทางหื้อ ผมกำหื้อเลยตุ๊ลุง นี่ผมบอกว่าตุ๊ลุงนะ ว่าตุ๊ลุงสะดวกโดยบ่ต้องกังวล ศรัทธาเพิ่นไปกี่คนก็ช่างมันเถอะ ถ้าเพิ่นจะไปตวย เพิ่นจะออกกับรถก็ออกก็ได้ บ่ออกก็ได้ อย่างผมเนี่ย สองคันเนาะ ถ้าเพิ่นออกช่วยคน 200 200 เดี๋ยวนั้นค่าน้ำมันกี่ร้อย ขาดไปกี่ร้อย ผมใส่ให้หมด อย่างตุ๊ลุงจะไปนะ ว่าไปงานใหญ่นะ ไปปิ๊กแบบลำบาก บอกพวกผม บางทีผมอาจจะ เนาะ ตุ๊ลุงบอกล่วงหน้า ผมอาจจะเอารถ คันที่เป็นรถ ตาลิโยน่ะ เอาตาลิโยน่ะเนาะ เอาตาลิโยอย่างเดียว ตาลิโย ตาลิโยมาเอาคนนั้นยกนักละ ตาลิโยที่มาข้ามสาวฟางนะ 80 ปลายเลยนะ ถ้าเมื่อวานเป็นทัพไปไกลๆ ลุงบอกผม โทรมาหาผมหลังไมค์ก็ได้ แล้วผมจะจัดให้ว่าเป็นอย่างอี้อย่างอี้เนอะตุ๊ลุง การเดินทางอย่างอี้เนอะ อันนั้นเรื่องส่วนเกินส่วนอย่าง อย่างตุ๊ลุงบอกว่า บอกผู้เปิดทำบุญแล้วเดี๋ยวจะทำแล้วระวังนะ ตุ๊ลุงแต่ตุ๊ลุงนะ แต่ผมจะช่วยเรื่องการเดินทางนี่เป็นอย่างอะ โอ้ สบาย ผมก็มัน สบาย ปีในแรกนะ ผมไปเฮ็ดเตือนหนึ่ง ผมจะเอารถปาเจโร่น่ะ จะไปงานหมันเนาะ ตุ๊ลุง ถ้าไปบ่หลายนะ ไปปิ๊กบ่นอน หรือว่านอนก็แล้วแต่ ในเขตบริเวณหลับปูนเชียงใหม่นี่นะ ลุงบอกล่วงหน้าผม แล้วผมจะได้จองรถกันที่ว่าศรัทธา พอไปบ่หลาย แม่น้อย แม่น้อยก็มันต้องลาก เอาเปิ้นมาตวย แต่ขอให้อยู่จุดใดจุดหนึ่ง แต่งตัวให้เหมือนกัน นี่เฒ่าจะฮับตุ๊ลุงก็ไปฮับแม่น้อยหลายหั่น ก็มีปัญหา ถ้ามาทางเชียงใหม่ ถ้ารถปาเจโร่ที่ผมไปหาตุ๊ลุงเนี่ย มันต้องทำใบข้ามเขต ถ้าเป็นรถโดยสารเนี่ยมันได้ทำ เขากลัวถูกปรับเนาะ อย่างเช่นแบบจำต้องให้ข้ามแบบบางเทื่อต้องไปขออนุญาต ขอใบข้ามเขตจากสำนักงานขนส่งนะตุ๊ลุง มันเป็นการเนี่ย ผม ถ้าในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ก็เอารถสองแถวพ่องเนี่ยจ้ะ รถตู้พ่อง ถ้าไปที่มันไกลข้ามดอยไปอย่างปุ้น ห้อยไปอันแม่ขจานนี่นะ อย่างต่อเต้านะ เขาก็รถกันที่ฮับจ้างไว้ประจำทาง นั้นผมก็ช่วยบริการให้กับศรัทธาญาติโยมกันละ เงินจำนวนพอดีก็ให้พอดีเนาะ อ๋อ คืออันนั้นวิธีการที่เดินทางด้วยความสะดวก ครับ เรื่องต้องกังวล บางเทื่อท่านพระครู ท่านอาจารย์อภิวัตร เพิ่นบ่ได้ปิ๊กเทื่อ เพิ่นอยู่นานเนาะ ก็ต้องลงมีการทางหน้าหลายการเนี่ย ครับ เนี่ยมันจะเป็นกังวลอันตรายรถนี่ ถ้าทางของผมนี่บ่ทักหัว อันนี้อู้กันกลางคืนเนาะ อู้กันคืนน่ะ หลวงอาจารย์พระครูว่า เออ ตุ๊ลุง เอาอย่างอี้นะ ผมจะอันจัดรถให้พวกตุ๊ลุงปิ๊กตัวแอดหนึ่งเลย นี่กะ แม่บ้านของตางก็จะปิ๊กแล้ว แล้วมันหมายความว่าเฮาบ่ได้อู้แม่น้อยบ่ได้ แม่น้อย เฮาบ่ได้อู้แม่น้อย นำมาฝากไป แต่ว่าถ้าวันหน้า ถ้าบ่จัดนี่ ถ้าไปด้วยกันก็ได้อยู่ ถ้าก็แต่งให้อู้กัน ให้มันเข้าใจ ตรงนี้แก้ปัญหาให้โดยเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ แล้วบริหารเวลา แต่ว่าพวกตุ๊ลุงอย่าเทศน์แบบบรรยายธรรมะ เนาะ โอ้โห เต๋อเนอะ ถ้าได้เจ้าหาทำตุ๊อุ้ยก่อน ก็นะ ถ้าได้ หรือตุ๊ลุงนี่สัพเพเหระ ตุ๊ลุงลองเอาอันอัตตัญญุตาที่เขาแก้เรื่องความอวดนี่นะ โอ้อวดนี่เนาะ ที่มละคือมลทินเก้าอย่างนี้ ตุ๊ลุงบรรยายนะ วันนั้นผมฟังเหมือนกันอ่ะ อัตตัญญุตา การแก้ความ การโอ้อวดนี่นะ มละคือมลทินเก้าอย่างนี่นะ อ๋อ วันนั้นผมฟังแล้ว ผมฟังเหมือนกัน ผมก็ได้ ความชัดเจนขึ้นสักหน่อย มันผมจดไว้มาหลายปีนะ แต่ก็ลืมไป เออ นะ ก็ลุง ช่วยโคตร อ๋อ ห้องกับป้าก่อน เป็นอย่างตุ๊ลุง ผมก็ชอบหาหนังสือผมก่อน เพราะในธรรมที่ผมเทศน์เรื่องหมาเก้าหางนี่นะ ที่หางมันหลุดออกไปเบีย เออ ผมมาคิดจะได้ มันคือมละมลทินเก้าอย่างนะ เขาอยากแก้ด้วย มันจะมีโกรธเนาะ มีลุ่มหลง มีอวดผู้ มีอย่างเช่นอย่างสถานีเสนอเขาแก้ด้วยอย่าง อย่างนี้นะ แต่ผมฟังวันนั้นเหมือนกัน ที่ท่านพระคุณเจ้าวันนั้น รู้เหมือนท่านอาจารย์เนาะ แต่ท่านลุงช่วยแก้ให้เรา ซ่องหากำเนอะ อัตตัญญุตา ครับ ที่แก้การโอ้อวดนั่นนะครับ ครับผม ไหว้สาครับ สาธุ สาธุ อ้าว หลวงพ่อมานิษฐาวโร ดอยสะเก็ด ป่าไม้แดงเนาะ ธรรมมันก็มีหลากหลาย ธรรมบรรยาย เฮาตุ๊อุ้ยนี่เฮาจัดสรรเป็นอย่างเป็นอย่าง ถ้าธรรมบรรยายเฮาตุ๊อุ้ยเอาไว้ตีหนึ่ง 3 ปี 4 แล้งก็เอามาว่าทำกำเหมือนกัน แล้วธรรมอันสาธโวก็มีนักมีหลาย โอ้ กระทำตุ๊อุ้ยนี่จัดหลายนะ ตั้งแต่เฮาก็ยังเทศน์เสียง ตั้งแต่ก็มันเทศน์ยาวลงไป ตั้งแต่เฮาก็ไม่ได้เทศน์สักกำ ตั้งแต่ก็มีนะ ธรรมของตุ๊อุ้ย เจริญปอนโยม ไหว้สาครับ อันเปอร์เซ็นต์ใช่กะ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงครับผม ฮะ ตรงใด เนี่ย อันนี้ถ้าไปไกลๆ เอาคนแก่เนี่ยไปเขียนป้ายห้อยคอ เอาเบอร์โทรเลย ให้ปลอมอย่างไหนปอ เอาปอทอนนะกะ ฮะ ปอทอน อันนี้เขียนป้ายห้อยคอ ปอทอน ปอทอนอยู่ไหนน่ะ เอาไป ปอทอน เนี่ย ถ้าปอทอนเราไปโทรจะเรียกเขียนป้ายห้อยคอ เอาเบอร์โทรอย่า เดี๋ยวมันหลง โอ้ มันหลง ครับ มันนี่มันเดียวเปลี่ยนหัวหน้าคิวรถจ้ะ อ๋อ เปิ้นเป็นหัวหน้าคิวรถเก่าแล้วเนาะ คิวรถเดียวนะกะ เป็นสัมปทานหมดเลยนะ เรื่องงานเกิด นี่เหรอครับ ฮะ หลวงพ่อก็เฒ่าก็แก่ นั่นน่ะ โอ้ ละบ่ได้แหละ ละบ่ได้ เนี่ย มวยของบ่อน ตุ๊ลุงเลยนะ ชาติแต่ก็สนใจ โอ้ ครับ กินข้าวบาทโดยประมาณนะครับ อ๋อ ศรัทธาก็มาซาเขาพอเนาะ แต่ว่าผมบอกตุ๊ลุงแก้ว ใครได้เบอร์โทรของป้อเย็นวิชาเสริมนั่น ว่าปรากฏนั่งหิมผมอะกะ ป้อบุญเย็นนะ แล้วเพิ่นก็ ตุ๊มีบ่ครับ เบอร์บ่ มีครับ มี ตอนที่พระครูอะ ได้เบอร์บ่ พระครู เพราะว่าถ้า นั่นมี เพิ่น จะไปที่ตุ๊ลุง เพิ่นจะมาแวะนี่อะไรเงี้ย พอแวะก็จะเอาเพิ่นขึ้นไปตรงกลางแหละ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น แต่ว่าวันพระเพิ่นจะไปวัดเนาะ เออ แม่นอะ ครับ ก็ฮู้จักเพิ่นเหมือนกัน แต่บ่มีโอกาสได้แวะ พอดีผมไปเทศน์ชมรมผู้สูงอายุ มีพระอาจารย์นะครับ อ๋อ ไปเทศน์ เฒ่า แก่นี่เปิ้นก็ โธ่ ใจกว้างกะ ใจถึง ใจกว้าง เงินถึงด้วย หน้าบ้านตะแกอยู่กับไอ้คูโบต้าซ้ายมือนี่แหละ เออ นั่นกะ ที่บ้านเป็นบ้านตึกเป็นไม้เด้อจ้ะกะ ครับ บ้านไม้ชั้นเดียวครับ นั่นกะ บ้านไม้ชั้นเดียว โอ้ เขาจี้กันพออยู่ ครับ เออ เขาจี้พอ นี่บ้านป้อเย็นไหนกะ ไอ้นิกรก็จี้พอดู นิกรชายน้อยอะ ครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมไปเทศน์แล้วก็เวลาสวดพระป่าหาเงินก็ไปเทศน์เพิ่น ถวายตำรวจก็รอดแล้วพ่อ โอ้ย คนเฒ่านัก ชอบฟังธรรมเมืองเลย คนเฒ่ามีอาจารย์ อ๋อ ครับ เทศน์ชมรมผู้สูงอายุ แค่ ปีก็ไปกว้างขวางทั้งปุ่นดู ฮู้จักพระป้อเย็นหมดนั่นน่ะ ครับ แม่จิรพันธ์ก็ได้ฮู้จักหมดก้าเนาะ หมู่ป้อ แถวนั้น ลุงผมหนองบัว แล้ว เจ้าไอ้นี่ก็คือหันทองมาอยู่ ไอ้คนไปโป่งมาอยู่หั่นน่ะ ฮะกะ หลานตุ๊ลุงปานเนี่ยครับ เออ วัดเป็นอาจารย์เนี่ย หันทองเนี่ย เดี๋ยว เอ๊ะ วัดเหรอ ผมบ่ฮู้จักหรอก ครับ วัดหนองบัวกับตุ๊ลุงยก แล้วครูก็เป็นปฏิบัติแล้วก็ อ๋อ หนองบัวที่ ไปกรุงกับแม่ ที่ชุมชน ครับ ไปกรุงกับ แน่นหนา ขัน เนี่ย ขันชี ก็รู้จักนะ อ๋อ ครับ ถ้ามีเวลาก็จะขึ้นไป โอ้ ขอบคุณตุ๊ปีนักๆ เด้อ ครับ ครับ ไหว้สาเด้อ ครับ สาธุครับ ขอบคุณของฝากด้วยนะ โอ้โต กระเทียม กระเทียมโทน โอ้ เปิ้นฮ้องของฝากมาจะหลาย กระเป๋าเปิ้นก็จะงาม เจริญปอน จะไปสาเจ้า เออ ตังใดจ้าโยม อยากบ้านสันห้างเนอะ โอ้ พี่น้องสันห้างเนาะ เจ้า เมินแล้วบ่ได้โทรเนาะ เมากับแม่อยู่ แม่บ่ค่อยสบายเนาะ โอ้ สันห้างนี่ก็สถานที่ตุ๊ปีจ่าน้อยอะเนาะ เจ้า อ๋อ กำลังใจเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะแม่เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ สันห้างนี่ก็อยู่แม่อายเด้อ ศรัทธาเนาะ อยู่บ้านแม่อาย แล้วก็อันอยู่ที่วัด อาจารย์อำนาจเนาะ จื้อเปิ้นจื้ออำนาจรุ่งเรือง หรือว่า ตุ๊ปีจ่าน้อย ตุ๊ปีจ่าน้อยนี่ก็มีความสามารถหลายอย่างเด้อ บ่ว่าจะปิ้นบวงสรวงก็ดี ปิ้นศาลาปานพระเจ้าตันใจก็ดี ฮู้จักครูบาอาจารย์นักหลายตัวยนะ แล้วก็ปิ้นโฆษกพิธีกรหยังก็ได้ อู้ได้ไปเปิงเด้อ คนแก่นี่นะ โอ้ มีความสามารถหลายอย่างละ มากด้วยความสามารถเด้อ ตุ๊ปีจ่าน้อยนี่ เปิ้นเป๋นทหารเก่าเนาะ น้อยนานทหารเก่า ก็เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์นะ ก็ขอบคุณแม่สันห้างเนอะ แม่สันห้าง บ้านตางปู้นนะ อำเภอแม่อาย แม่อายไหนก็ เออ แม่น่ะ แม่อาย แม่อาย ฝาง ไชยปราการนะ ก่อนนี้เป๋นอำเภอฝางนะ หมดเนี่ยเป๋นอำเภอฝางทีเดียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นแยกมาก็เป๋นสองสามอำเภอไปเนาะ โอ้ ตางเมืองฝางนี่เปิ้นอู่ข้าวอู่น้ำเนอะ ศรัทธาญาติโยม ไฮ่นาป่าตางเปิ้นนี่สุดจินหูจินต๋า เจ้าไฮ่เจ้านาตางปู้นต้องมีรถไถคูโบต้า คุณกัน คุณกันเนอะ จะมาถ่าอันกันนั้น โอ้ เงินโสนเปิ้นก็ นาเปิ้นก็หลาย ก็เลยซื้อคุณกัน คุณกันนะ โอ้ เปิ้นในชาวบ้านเฮาในไปอยู่ตางปู้นเนี่ย ไปปิ้นดีมีกิน ปิ้นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงไปหมดอะเนาะ ก่อนนี้เปิ้นว่าอัน อย่างตุ๊ปีเจริญว่าน่ะ หมู่ตังเนี่ย ตังวังผางกา ตังเวียงหนองล่องน่ะ พี่น้องผมมีจัดนักอะ ตุ๊ลุง เอ้ยโด ตุ๊ปีเจริญนะ ตี้เปิ้นอยู่วัดสันโค้ง พี่น้อง ญาติพี่น้อง ต้นตระกูลเปิ้นจะอยู่ตังปี้กำฮู้เนาะ แล้วก็คนตังเฮาไปอยู่ตางปู้นแถม แต่คนตางปู้นนั้นมาอยู่ตางเฮานี่มีนะ บ่ใค่มีนะ พี่น้องเมืองฝางจะลองมาอยู่ตางสายเฮาละ ปู้นเจียงใหม่นี่ บ่ใค่มีเนอะ นอกจากว่ามาปิ้นป้ายปิ้นเขยนี่จะมีอยู่นะ แต่ว่าจะมาอยู่ ปิ้นลำปิ้นสันแต่ก็มี เออ เวลาก็จะหมดแล้วเนอะ เหลือแต่ 3-4 นาที ก็เดี๋ยวพอจะมาอยู่ก็ได้อยู่เนอะ โทรมาสักสายสองสาย วันนี้มี 19 สาย มันถึง 20 สักกำหน่อยนะ เพราะว่าสายสุดท้าย ชั่วโมงสุดท้ายนี่สายมันห่างเนาะ เอาสายที่ 20 เจริญพร ลุงจัดรายการมื้อนี้ ฮะ ลุงออกรายการมื้อนี้ โห ก็ออกอยู่นี่เนาะ ไอ้พลนะ ครับ